بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-un aytma d yessetma, merḥba yes-wen. G usays-nnun tifawt n wulawen. Tifawt n wulawen yan usays nna ittawin yat n tifawin, nna ɣef tessaddan tudert-nneɣ, tessadda ɣif-nneɣ ddin-nneɣ d laxira-nneɣ. Taseddit n wass-a ad t-id-nawi ɣef ccahadat ẓẓur. Ad ken-aǧǧeɣ d lfaqarat n tseddit, nɛid ncallah ad ncemmel awal-nneɣ. Hat, ur akk illi ma idɣin ad d-ibeddi lmuckil ɣas ci. I d-nekka ɣef tɛewwel. Ɣas ci. Ḍahira taɣul tella dar, ammas mnid lmeḥkamat bezzaf. Walakin bnadem ixṣṣ ad ikkes ḍahira yedder. Amumen nna illa liman ixṣṣ ad ibɛed ɣef lmesala n ccahadat ẓẓur. Amek i d as-aɣ-d-ifṣṣer ddin, matalan, ccahada n ẓẓur, d ma i d-igan lḥulul-nnes, d ma i d-igan laḥkam-nnes. Taseddit-nneɣ niwi-t-id ɣef ccahadat ẓẓur. Max allig nsiwel ɣef lmewḍuɛ-ad, lḥeqqac ya lmewḍuɛ nna ɣer tella yit lḥwayj nna ur ẓillin, ya lmewḍuɛ nna ur iḥlin, ya lḥaǧt nna xeṣṣa lumma n lislam ad zi-s tunqqa, ad tezdizdey lǧism-nnes, ḥmak ad teddu ɣer dat. Ma i d-igan ccahadat ẓẓur, hiya ad tinid tiḥellal, ad tinid anna ur tannayd, ad yini linsan ad irar lḥeqq iyyid d lbaṭil, ad irar lbaṭil iyyid d lḥeqq. Ccahadat ẓẓur ad tekkes lḥeqq i bab-nnes, ad tečč d yukḍnin nna ur t-istaḥqan. Wa d ay d-igan ccahadat ẓẓur. Lxuṭura-nnes tmeqqur i lmujtamaɛ. Walihada, iyyat nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d akbar lkabair, tixatarin, i ddnub tixatarin, ay d-igan ccahadat ẓẓur. Lḥeqqac yan uyenzim ay d-iyya ɣef lǧism n lumma. Adday tɛeddu ccahadat ẓẓur, am mi ɛeddan igezzim nna yettehdamen lmujtamaɛ n lislam, lumma n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yan wass, inna-sen i imeddukal-nnes: ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟ ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Caṭ n lmerrat. Nnan-as imeddukal-nnes: بلى يا رسول الله، نعم يا رسول الله، ini-aɣ lḥwayj-ad nna meqqurrin ɣer Mawlana ɛezza wa jalla, ur ḥlint, ur ẓillint ca. Inna-yasen ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: Tamezwarut, الإشراك بالله تعالى. Tis snat, عقوق الوالدين. Netta ur ɣ-t icra ad t-ibedd. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال: ألا وشهادة الزور، ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وقول الزور. Ar t-ittɛawad Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, alli nnan imeddukal-nnes: ليته سكت. Alli ar tmennan imeddukal-nnes ad ifest ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Max? Lḥeqqac ira nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad aɣ-d-isbayen lxuṭura n ccahadat ẓẓur. بأنه ha-t-in yan lḥaǧt nna ur iẓil. Ha-t-in yan lmerḍ nna isseḍɛafen lǧism n lumma. Yan lmerḍ nna isseḍɛafen ddat n lislam. Lislam ixeṣṣa ad ittubnu ɣef yit n tirsal nna ṣḥanin. Ixeṣṣa zi-s nekkes ayenna ur iẓil, zi lamraḍ, zi iyenzam nna yettehdamen lumma n lislam, iyenzam nna yettehdamen lmujtamaɛ, nna yettehdamen lebni n lmujtamaɛ, وهو شهادة الزور. Ṛebbi ɛezza wa jalla iwṣef ṣṣaliḥin zi lɛibad-nnes, inna-yasen بأنه zi lawṣaf-nnes da rggʷeln zi ccahadat ẓẓur. Ur nnin ad cehden s uyenna ur annayen. Ur nnin ad kksen lḥeqq i bab n lḥeqq ḥmak ad ččin i yukḍnin. Da ittini Ṛebbi ɛezza wa jalla: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Day ttusaf ṣṣaliḥin, lmumnin, nna ittaqan Mulana ɛzza wa jalla, dahen ittusaf Ṛebbi ɛzza wa jalla بأنه ur nnin ad cahden s unna ur annayn, ur nnin ad cahden ẓẓur, ad kksen lḥeqq i bab-ns, ad rarin lbaṭil ad t-yin d lḥeqq, rarin lḥeqq ad t-yin d lbaṭil. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Day isbayn wid aytma bi anna cahadat ẓẓur ya lḥact nna ur iẓil, ya lḥact nna ixṣṣa i umumn nna ittamen s Ṛebbi ɛzza wa jalla, ad ibɛed, ad ur ittattuy i txatarin n ddunub, lmaɛaṣi, nna xf iḥedder Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad nddu ad nannay lmeched ttemtili, nɛid in ca Llahu taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ xf cahadat ẓẓur. Allo. Anir. Is tellit g taddart? I Ṛebbi gzet ɣur-i dɣi. Dɣi nni kat ḥtaǧǧaɣ-k. Si Muḥemmed? Anir? Mayt tɛnid? Lḥemd s Ṛebbi. Tgalman? Qeddmeɣ-ak sidi Ṛebbi ad s-ddiɣ d ẓẓari. Ad isqeẓ s yiwen lɣaraḍ. Matta lɣaraḍ, yak labas? Riɣ-k ad tcahd tisgiɣ-k a laksida. Yuh, ha d tugga n ẓẓur aya. Sin iwaliwen. Sin iwaliwen a tnattinit lgeddam n lmeḥkama, Anir, tamẓ 3000 dirhem. Mec tɛatrit a wedɣ-ik nni kat tella. Uhu ya taymat, ur ɣiɣ ad gɣin igin wi ddawra nniɣ. Hat lmeɛṣit a innaɣ. Ɣir raɛa ma iteggad. Qeddmeɣ-ak Ṛebbi, Anir. Hat ur illi kan yiwen nniɣ inad i d-ibedd i tmukrist ɣas kiyin. La ilaha illallah. Id nekk axf tɛewwel-d? Ɣas kiyin. Sfeld ad ak-iniɣ. Hanni rgwaynin aɣ-d-itaɣ-d. Hat lmeɛṣit taxatart a inna grak d Ṛebbi. Raɛa ma iteggad. Wad lmeched ttemtili aydiyya, iwi-d dik-s yits n lumur muhimmin i lmes'ala n cahadat ẓẓur. Unna itchahad n ẓẓur, waxxa as-ittuca mas ittuca n leflus, ha-t-in iḍeyyeɛ ixf-ns. Waxxa as-ittuca mad as-ittucan, ha-t-in iḍaɛ. Laḥqqac aynna as-ittucan n leflus, idda ad iddu. Wala ayen-nni da itɣima later n ccahada nna ichhad n ẓẓur, da t-ttabaɛ i tudert-ns, tettabaɛ-t askka yawm lqiyama, nna imeqqur ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Awnna issaɣn ca n cwi zi ddunit nna ɣa iddun s lixra-ns, ha-t-in iḍaɛ-d. Wanna ittchad n ẓẓur ḥma ka d-yamẓ ca n cwi n leflus, iḍeyyeɛ ixf-ns. Smi? Laḥqqac izzenza aynna ihemman, wa huwa laxra. Izzenza ass nna ɣa ibedd dat n Mulana subḥanahu wa taɛala, i t-id-ttabaɛn widdax nna iḍlem s ccahada-ns. Ar as-ttekksen aynna ɣur-s illan. Wad id-iyyan ḍḍayaɛ lḥaqiqi. Walihada Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lli inna i imeddukal-ns, craṭ n leḥwayj imeqqur ɣer Mulana ɛezza wa jalla, linsan ad urant-id igga. Zzig-sent cahadat ẓẓur, walakin lli ityawḍ ibedda. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. Day ar tettɛawad. Max? Ira Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم ad aɣ-isbayen bi anna ha-t unna ittcahadn ẓẓur, ha-t-in ur irbiḥ, waxxa yumẓ lmlayin, waxxa yumẓ lmlayr zi ccahada-nna, ha-t-in ixṣer ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Lihada Ṛebbi ɛzza wa jalla ur ikkir da ijmaɛ inyir ccirk d lɛibada n lawthan d ccahadat zzur, bi anna hatin ur ẓilent walu. Da ittini Ṛebbi ɛzza wa jalla i lqur'an lkarim: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Snat n lḥwayj ijmaɛhent Ṛebbi ɛzza wa jalla, maci xas imci-s, wa innama ira Mulana ɛzza wa jalla ad ax-isbayen bi anna hatin ur ẓilent walu. Tamzwarut, wenna itteɛbad lawthan, icrek s Llah, s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tis snat, wenna ittcahadn zzur, wenna ittcahadn ḥma k-ad ikkes yan lḥeqq i bab-ns, wenna ittcahadn ḥma k-ad irar lbaṭel ya lḥeqq, irar lḥeqq ya lbaṭel. Wad ha, hatin issexṣer ixf-ns. Hatin iya yan ttijara, yan lbiɛ u ccra nna ixṣer, ingra-s d Mulana subḥanahu wa taɛala. Da ax-ittini Mulana ɛzza wa jalla: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إنما يفتري الكذب, wenna ittftaran xf middn, wenna ittinin xf middn ayenna ur illin, wenna ittcahadan ccahada nna ur yannay, hatin da ittftara lkadib. Hatin da ittawi tiḥlal zi uqcac-ns, ar ittini, ar iḍlam middn, ar ittɛedda middn s yan lḥact nna ur illin. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala inna-ax hatin middn-a ha ur uminen walu. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Abrid n ccahada n zzur, yan ubrid nna ifrɣn, yan ubrid nna ur iẓil, yan ubrid nna illa xas lxusran. Wenna ittcahad n zzur, wenna iteddun ɣer lmeḥkamat ad icahd s winna ur yannay, hatin idda g yan ubrid nna ifrɣn, walɛiyadu billah. Hatin idda g yan lxusran, waxxa as ittucan mas ittucan, hatin ixṣer ɣer mulana subḥanahu wa taɛala. Ad ax-ibeɛɛed Rebbi zi ubrid-ad, ibeɛɛed-ax zi ccahada n zzur. Ad nddu ad nannay laraa n lmuwaṭinin i lmikru-trottoir, nɛid ad ncemmel in ca Allahu taɛala awal-nnex xf ccahadat zzur. Ḍahira taɣult tlla ḍarɣ g ammas mnid lmeḥkamat bzzaf, ḍarɣ g lmeɣrib matalan, acku taɣult tga wan lmihna. Mddn daɣun da tgan lmihna bac ad ttamẓn iqarriḍn. Innama ya la plupart da ittɛtabar ntta ta ittajjaln lmuckil n zzur huwa lfaqr. Bnnsba liya nkk ka caxṣ, da s-ugurɣ mddn da ittcahad n zzur, يعني أنه قد يشهد الزور من أجل المقابل. Awwalan, wi ttxna ittcahad n zzur, ad raɛan abeɛda ingr-asn d Rebbi subḥanahu wa taɛala, liannahu ddunit walu ma ittswa, fi mra mctay da ad iɛic bnadm 60 sana, nɣ 80 sana, nɣ 100 sana, ima da ittini askka ddaw dat Rebbi, uma ddunya ɛabira. Walakin bnadm ixṣ ad ikkes ḍḍahira-yi-dɣ, ixṣ ad tkes, ixṣ ad tqim akk i lmujtamaɛ-nneɣ. Yaɛni tga ḍahira mdmuma, dagi s-ttili ḥtta lmawaqif ddiniya tbayn dar, acku zzur ḥram. Tlla gis ḥtta ḥadit rasul صلى الله عليه وسلم، الساكت عن الحق شيطان أخرس, ixṣ ad dima ttini lḥeqq. Ad iraɛa bnadm ddar laxira, iraɛa mayd illan ḍar twinnax, لأنه شهادة الزور لها عواقب، يعني، لا تحصى. Tanmmirt cayyan i lmuwaṭinin nna ad iddan i lmikru-trottoir, nna ad iwin yid-s lmsayl nna ax-ihmman, nna itthmman i lmewḍuɛ-ad lxaṭir, lmewḍuɛ-ad nna ur iẓil ca, wa huwa ccahadat zzur. Ccahadat zzur ya lḥact nna ur iẓil, laḥqqac dig-s ḍḍulm i middn ḍnin, laḥqqac linsan nna ittcahadn s winna ur yannay, nna ittkes lḥeqq i bab-ns, nna ittraran ayenna ur iẓil ad iẓil, hatin linsan-a, hatin ixṣr ɣr mulana subḥanahu wa taɛala. Smi, laḥqqac ittɛedda xf middn ḍnin. Ṛebbi ɛezza wa jalla ur inni ad as-isamḥ, laḥqqac da ad iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla askka yawm lqiyama i ayt lḥuquq nna iḍeyyeɛ linsan-ad s ccahadat zzur-ns. Da ntisin ya lḥadit da as-tsemman lɛulama ḥadit lmuflis. Mayd yan lmuflis hiya wenna ixṣer i ttijara-ns, walakin maci ttijara n ddunit. Laḥqqac meqqar txesred i ttijara n ddunit, ad tɛawd lmuḥawala tis snat, tɛawd da terbeḥd. Mayd iya lxusran lḥaqiqi? Hiya ttijara llaxira. Hiya linsan ad-da ixṣer lḥasanat nna ar ijmaɛ i tudert-ns. Ar ijmaɛ taẓallit, ar ijmaɛ ṣṣadaqa, ar ijmaɛ lḥejj. Askka yawm lqiyama, da ittakka zi lḥasanat-ns i yiwen nna xef itɛedda. Ici lḥasanat-ns i yiwen nna xef isiwel, isiwel ugga, itɛedda ugga, irgem wad, ičča lflus n wad, itɛedda ɣef wan, ar ittakka. Wad hah, isemma-s Nnbi صلى الله عليه وسلم lmuflis. Mec illa wad nna iyan xas ayad lmuflis ayd iya, ma ɣa nini i wenna iḍlmn midden ḍnin? Ma ɣa nini i wenna icahden ccahada n zzur, ḥma akka ad ikkes lḥeqq i bab-ns? Wad hah maci xas lmuflis ayd iya. Ktr lmuflis. Tqedda-as xas ddɛawi n unna iḍlm i tudert-ns. Ttabaɛnt ddɛawi ɣif-s ttdɛun, laḥqqac ikkes-asn lḥeqq-nsn, ḥda ǧǧan lḥeqq-nna, iddu icahd ḥma akka ad as-ikkes lḥakem nɣd lqaḍi, ad ikkes lḥeqq i bab n lḥeqq, smi, s ccahada n linsan-a. Ad-d-awix i lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم ad aɣ-ittbayan lxusran nna idda bab n ccahada n zzur. Da ittini رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدما شاهد الزور يوم القيامة حتى تجب له النار. لن تزول قدما شاهد الزور يوم القيامة. Ur da itekkes Ṛebbi ɛezza wa jalla bab n ccahadat zzur zi lḥisab, ar ɣif-s iḥkem Mulana subḥanahu wa taɛala s nnar, ar ɣif-s iḥkem jahannam, walɛiyadu billah. Smi, laḥqqac iɣezzif lḥsab-ns, iɣezzif s lmaḍalim nna mi iya ssabab, iɣezzif s ccahadat nna ar idegga n zzur nna ur yannay, ar iḍlm midden ḍnin, ar ɣif-sn iggar lbaṭel s winna ur yin. Smi, laḥqqac icahd bi annahu yannay flan iya ayad, yannay flanta tya ayad, aha ittuḥkem ḍulman wa ɛudwanan s ccahada n linsan-a. Laḥqqac lḥurma n umumen dat Mulana ɛezza wa jalla tmeqqur. Ur ɣur-s illi ljaza, waxxa da itnfaq, ixṣer winni ijmeɛ kull zi lḥasanat, iḍeyyɛ-hn s yan wawal. Ibedda dat lqaḍi nɣd lḥakem, icahd yan ccahada n zzur, ikkes lḥeqq i yan gma-s anslem nna t-istaḥqqan. Awal ad as-ttinix i linsan nna itḍlmn midden, ɛayd darac, hatin tddi deg yan ubrid nna iḍlmn, nna i tlla ḍḍlma. والظلم ظلمات, amunna inna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad neddu, in ca Llah taɛala, ad nraɛa i tiseqsiten n lmuwaṭinin i lmikru-trottoir, nɛid, in ca Llah, ad ncemmel awal-nneɣ. كرأي شخصي، هو موقف معارض من طبيعة الحال. Laḥqqac mddn da ittcahad zzur, yaɛni, yat ḍḍahira nit ur iḥlin bzzaf. Da tseqsax lɛalim ad ax-yini, isbayn-ax lɛawaqib n cahadat ẓẓur, yeɛni matta latar nna d-ittntajn ɣif cahadat ẓẓur, mn nnaḥiya lferdiya ɛla lferd, wala ɛla mustawa lferd wala ɛla mustawa ljamaɛa. Max allig annahu ẓẓur yaɣul intacer bzzaf g lmujtamaɛ lmaɣribi? Mamc as ɣad ifsser ddin matalan ccahada n ẓẓur, d mayd igan lḥulul, d mayd igan laḥkam? Ra ṭerḥex yan ssual: mayd ittajjan middn da ttcahadn ẓẓur? Id ssabab maddi, mid can ssabab yaḍn? Nra a nisin nekni mayd iyan lmawqif n ddin, d mamc da ittɛamal ddin d ccahada n ẓẓur, hat, d mayd iyan laliyat bac annahu ad lmujtamaɛ ili lmujtamaɛ xaliṣ. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin nna d-iwin iseqsiten nna d-iddan i lmikru-trottoir. Zi iseqsiten, da ittini lmuwaṭin: ma ḥukmu cahadat ẓẓur? Ṭebɛan, lḥukm-ns ibayn annahu iya leḥram axatar. Isseḥrem Mulana ɛezza wa jella ccahada n ẓẓur. Isseḥrem-t Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iyya-t zi akbar lkabair, zi ddunub nna imeqqurn ur iẓil nna isḥrm Mulana subḥanahu wa taɛala. Max? Laḥqqac yal lḥram axatar ayd iya cahadat ẓẓur, yal lḥact nna ur iẓil, ur ixṣṣa linsan ad t-iqrrb. Amumen nna-y illa liman ixṣṣa ad ibɛed xf lmesala n cahadat ẓẓur. Laḥqqac hatin da tḍiyyaɛ lmujtamaɛ. Linsan ad iy ssabab ad iḍaɛ lmujtamaɛ, ad fsdent lɛalaqat lmujtamaɛ. Yal lmujtamaɛ nna ixṣṣa ad yili dis ttarabuṭ, ad dis yili umɛawan, ad dis yili umḥenna inyer imumen. Da t-tḍiyyaɛ cahadat ẓẓur, da txlaq lɛadawa, da txlaq ḍḍulm. D uya ad as isḥrm Rbbi subḥanahu wa taɛala cahadat ẓẓur. Iyy-it bi annahu hatin ur da tmun d liman. Unna ittcahadn cahadat ẓẓur hatin ur iqqimi liman gg ul-ns, laḥqqac iwi-d yal lḥact nna iwssxn, d liman yal lḥact nna izddin, ur da ikccm ul ar izdiy wul zi winna ur iḥlin. Cahadat ẓẓur yal lḥact nna isḥrm Rbbi subḥanahu wa taɛala. D linsan nna ira ad ikffr s ḍḍulm nna d-yujja, iwɛr-as lḥal. Linsan nna iḍlmn yal linsan, nna iyan ssabab ad as-iddu lḥeqq i yal linsan smi s ccahada-nna, iṣɛb ad tddud ad as-ttred ttasamuḥ aha isamḥ-ac. Iṣɛb ad trard lḥeqq i wenna mi iḍaɛ. Id ad tddud ɣr lḥakm nɣd lmeḥkama ad as-tinid: a weddi, hatin ccahada nna cahdx hatin ur tzri, hatin sḥillx dis, rar-as lḥeqq i bab-ns, wali nna t-yamẓ. Walihada Rbbi subḥanahu wa taɛala lli issmɣur lmuckil n ccahadat ẓẓur, issn bi anna lɛawaqib-ns ur ḥlint xf lmujtamaɛ. Ur ḥlint lɛawaqib lmujtamaɛ. D uya ad ax-d-iwin ad njawb xf useqsi wis sin nna isal xf latar n nnataij n ccahadat ẓẓur xf lmujtamaɛ. Yit nnataij nna ur ẓillin. Linsan adday ittcahad ccahada n ẓẓur nna ur yannay, hatin da itxlaq yal lɛadawa inyer middn. Bu lḥeqq da s-itddu lḥeqq-ns, iddu ɣr yuk ḍnin. Isḍeq ixlq-d yal lɛadawa inyer middn smi s ccahada lkadib, s ccahada n ẓẓur. Yan useqsi wis craḍ idda-d zi ṣṣefḥa n lFacebook, da dis ittini bab-ns: ma ḥukmu lwasaṭati fi iḥḍari cuhud ẓẓur? Fiɛlan ḍḍahira-d tlla i lmaḥakim, tlla i bzzaf n wansiwen. Wa huwa da ttilin isemṣar, da ttilin winna da idebbern xf ccuhud n ẓẓur. Da ɣur-sn teddun middn nna iran lbaṭel. Da ɣur-s teddun, as-ttinin: rix yan craḍ n winna ttcahadnin ad i-cahden xf uyad uyad uyad, ha. Issn-hn ntta, iddu yawi-hn-id. Ayad hatin icark i lḥram. Icark i unna ur iẓil. Hatin iccar, am unna d-iwin unna ittcahadn ẓẓur am unna icahden. Inna Nnbi ṣalla Llahu ɛlayhi wa sallam xf lxir: addallu ɛla lxayri kafaɛilih. I lxir, unna d-iwin unna ɣa iyyi lxir ɣur-s awd ntta lajer am unna iyyan lxir. Iwa awd unna d-iwin yuk ad iy ccr, hatin ɣur-s awd ntta lḥeqq-ns i ccr. Waddallu ɛla ccarri kafaɛilihi. Bimɛna ur iẓil linsan nna da idebber xf middn aha nna da itfsad lɛalaqat inyer imumen. Hatin yal lḥact nna ur iẓil, yal lḥact nna ixṣṣa a nḥarb ḥma ka ad izdiy lmujtamaɛ-nnx, aha tizdiy lɛalaqa i lumma n lislam. Ad ax-iy Rbbi zi winna bɛdnin zi ccahada n ẓẓur. Ad ax-iy Rbbi zi winna ṣadqnin Mulana subḥanahu wa taɛala. Aytma d istma, niwḍ ɣr nnihaya n lḥlqa-yad n tseddit-ad. Da wn-ttinix ujjix-awn laman d lhna. Ar yal lḥlqa tujdit. Ar dis awn-ttinix, aytma d istma: ssalamu ɛlaykum wa raḥmatu Llahi wa barakatuh.